Lé féte, lou mê, lé sêzon. Trêjéma partia. La frê dè févri implé lè garni. Awé févri, on a to lou mê lè pè môvé è lè mwin lan. A la Sint-Ignace, l'éga è dè glafe. A la Chandelor, l'ivér passe è bin reprin vigor. Flor dè févri va pa u pani. Kan févri kminse in lion, è forné konm on meuton. Kan la bize oble févri, l'arive in mê. U mètin du mê dè févri, lè zhor è la né san pari. A la Sin-Mathias, né è glafe. La né ke tonbe in févri, la polaye l'impourte awé son pi. Lè mê dè mars fâ on an malireu.